Sodiya tokké Buroi bopé Mising lénao kané Mising régam kumpa sugela. Mising régam légang duyarnam turyarnam doyingko kipémnam édung. Mising régam sém duyar monam légangé, turyar monam légangé, mimag mogela loyíd pé sipangné Loyíd Anjana Pegu bím mépatíla dunam légang, Mising régam lok sísang ommangém kinmotínam légangé. Bíkké doirém turyar motínam, duyar motínam légangé. Gíné 20 August dokké 5 September dopé Loyíd Anjana Pegu Cup omiti, Mingmang ansolik TMPK omiti lok dagrobnam lok, Mising Autonomous Council lokké kadom sunam lok, Mingmang Kotalguri kelpotar do Loyíd Anjana Pegu football 2025 dém, ager tarungém gerobkam ngolu kinnadung. Sémpiné ager tarung kíríde Mising régam lokké opín dírbí agom kírídém ayang soríki akkokopé ríngapla médak. Sé ager tarung sé yamporoké sísané Mising ommangé Loyíd Anjana Pegubí sekon émílo kinnae. Loyíd Anjana Pegubí Mising régam légang iyyém bigela turyar moné Loyíd Anjana Pegubím duyar motípae. Sémpiné ager tarungki Mising ommangém kinyar motípae Loyíd Anjana Peguké doyingém. Odopag ngoluk Mising régamdé duyar tíye turyar tíye, sé gejingné mopíso. Sémpiné ager tarungém Mingmang TMPK ansolik omitidé gerobnamlok, Mising Autonomous Council é sémpiné ager tarung kírídém gerob dopé kadom sunam lok, Mising lénao channel sokké ngolu asiné sengém segrík dung. Mising lénao, our voice, our identity.